Iteq masanil, chewalteq masanil. Cha. Oy. Cha. K'am. K'am, toq ay. K'am. Toq ay. Toq ay. Toq ay, toq ay, jun tu' lan k'al no wal cha'san tol iteq masanil ta ma k'am chach yaq'inal cha. Tuton ti' watx' toq jun. Ani. K'am, k'am k'al ta jab', porque mayal watoq masanil b'ay jun ix. Mayal watoq masanil. Pero ma mimanoq xyab'ix. Xhi b'ay lay kanoq cha. Jay. Cha, winaq chut ab'a cha. K'am chon. Cha, k'am kax kusin k'ul yaq'an. Ay, kay kax cha xi k'ul cha. Ay, k'ul ta tiempo kax winaq cha. Ya. Xi, ay, cha ni xina. Xi, tong i k'ul ta tal. Yo, ta chut juma. Yo, kax kun xi. Cha, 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 cha. Ya, mayal. Kay kax cha, cha, yo, cha, we. Chi kax xi k'ul cha. Kay ch'unej, yel. Kay kax hin yut.